Bekkunore juju aro patturuturu. Ecche video bo Assamor Baisora Chakma adamottun pari don. Mo nangan ole Chandra Kumar Chakma, te mui olunge Baisorattun, district olode Hailakandi. Ami bekkune hobor pedi Assamot hoyekko districtot Chakma agon. Hintu agonde jaganit hagoj potro nei hinette amar gurine hoi no aron. Tara ekkunu sorkaro idu lega legi gotton hinette electricity, jaga hagoj padon, tar porendi pani supply, aro onyo onyo sorkari subideni lare lare guri pejadon. Seni digine Chakma adamo hure je Bangalo adam age, se Bangalune Chakmagunore dagilak. Tara dagi dugoi Chakmagunottun pijor gocchon, hingirine sorkarottun tara se subideni padon. Bangalune dakkon hette Chandra Kumar Chakma aro hoyekjon tara sidu hoda hoyondoi. Mo nangan ole Chandra Kumar Chakma, te mui olunge Baisorattun, district olode Hailakandi, post office Ramnathpur, pin number ole 788162. Te ami ecche ecche de ole iyot ama sidu hina hoide current ene tara dekkun, e tiya honne manuchune tara dekkun. Dene de senotte amare dagodon, dagi duge onurot gocchon bile tumi hingine current pela, hingine hi goror, te amiyo senekke guri gottong, senotte tara amare dakkon, senotte ami tara idu ecche. Te babbei lok Changmaun honne hudu ago, bana muitte noi, hina hoide sidi pottoro lega pore, sidi pottoro legine legi iyeni hamani oi. Te ama Baisorattun iyen olode Rajattol, Rajattol ette jemon 5 minute somoy lagede. Ei se jaganot hina hoide tara amare dakkon, dagine dagi ami bile hingiri guri, hingiri current per, te tara sini upodes lodon, se dokke tara ham guribatte. Te ami peyede ole amar ek upodesta age, Priyopal Bhante, te amare hina hoide bekkani sikke dikke der, te pottani amare dege der, te sini loi ami sini durine duri ami solir, senotte ami current per, hina hoide pani supply per, sini ami ham gurir, Priyopal Bhante hoda duri duri. Te sini amare ama eni dene de, te ikkunu ama picchedi manuchun agonde, sigun hina hoide tara dene de, ama eni dene de. Te toma idu current ecche, ama idu ebatte, senotte tomare jug gurir, hina hoide dagir, senotte ami tara idu ecche, ama loge milodon tara, te hamani dekkun amar, te senotte tarayo ama loge ham guribatte ujjogi oyon. আমি জামিল আহমদ বড়ভূইয়া, রাজাতল গ্রাম, ডিস্ট্রিক্ট হাইলাকান্দি, আসাম। পোস্ট অফিস রামনাথপুর, থানা রামনাথপুর। আমরা কারেন্টর ব্যাপারে, আমরা বাইসরা, রাজাতল, নতুন বস্তি আমরা একদম পাড়াপড়শি। বাইসরাত কারেন্ট আছে, অন্তে আমরা আনতে সুবিধা, চাকমা মুসলিম আমরা ধর সহযোগিতা হইয়া কারেন্টটা দিলে বেশি ভালো হইব। বা বাইসরাত তাই লিংক করলেও, আর বা সরাইবাঘাত তাই করলেও হইব। এটা আমরা আবেদন। Ami je honatte dongsat, juni system-o bidire gurine ham guri di oi, lega legi guri di oi, ama somossani hamakkai samadan obo. Assamot dusra district-ot agonde Chakmagunore ekkan hojoli rolo. Tara Baisora adameundoi hamakkai somporko gottak, jahate tara jenekke gurine subideyani peyon, senekke gurine tarayo sorkarottun subide pan para. Video bo gom pele like guri do, share guri do, aro comment guri do. Aro channel lo juni first time sotte oi, subscribe guri do, se porendi bell icon-no dabi do. Bekkunore dhonnobad.